Dangkhidangnangre. Wa Tsingrang, ihrü apüm nünü tsaying te khinglinü, hiba nyize langsü thali nü mübünung ako nü yu khüdu nyichonung lang müza khangdu jete nü ning ala sire. Ade bekhyah khikya nü yu khüdu nyichonung mükapte, nünü ihrü nyeba müipi lasih king ko nangkhi khangdu jang, nü chahnü amüwanung ngunung nünü ho thengdrong rüpongpü, amnü amüsa langnüba tsiyo dangkhidangnangre nü lümchoroh-i du tsa. Amen. Anyize lang atsa shulüm, Abüdongba Jisu Khrista khyang du thali ihsa lümdrümpü anengse ko athichi amüla chonung. Hiba anyize lang amünge ko ashu, kushirü papa, alicha müdüm papa lanü. Khütoinü, Abüdongba Jisu Khrista yu nyinung shulüm, dangkhidangnang lungphinü, ite aronü, yingyaro, nührü apüm yang Khrista la, amüi salam hirore, Tsingrangba yu khüdu khinü, hütsülanü, bekhyah khikya shomülang achangsho, ako aronung la achangsho, nyichonung mükapnung. Lipu akhi yere, arüh thüre müya ko mükyüba asang. Genesis chapter 40, verses 14 and 23. Tsingrangba yunü hita yo lile. Ta khode nü lümcho tsabenang, ih lümcheng ko yanglilüm yangthsaba te ih nengdang sü yojang ko hiba arangyo lanü ih nü chehnung müiba ih trong mükyüba sang. Ta yongkha shing pibanü khodesü Josef nengdang mülümchehcho ko abi nengdang nücho becho Abüdongba yu yuchirü ala müwajang. Hiba yucha jakehba ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung, ta hütsü müite ihnü hiba anyize lang nührü khütoinü hiba yu nyiyaro, nührü apüm te atsingdhingba question khüdu hita tsingdhing yere. Limih la atsa arüh, warüh, phamüling, amüla khüdu lile, ako hütsünü ihsa khütang khingchire, phamüling sore, lümbanü sore, ako hütsü adrongnü mükohcheh, ihnü sü mükohcheh, hütsü khaibao, tu changnango, hütsü second thüre, ihnü müla chanung e, hütsüla nünü ite laling sonyere. Ihnü suggestion, alümcho khürü hita yo thingnung, limih la atsa arüh, warüh, mükohchehba phamüling tsü. Cancer, changnang mah-o. HIV, AIDS, changnang mah-o. TB nü changnangba hi mah-o. Diabetes nü changnangba hi mah-o. Malaria typhoid, changnang mah-o. Leprosy, tsukhangrü hi mah-o. Dengue changnang mah-o. Stroke tsü, chongchaba, süba, atsa hi mah-o. Blood pressure, hiba atsa mah-o. Covid 19, atsa hi mah-o. Adesü adrong lile, nünü lümdhing. Tu atsanü, nü khingchiyaro. Tu phamülingnü, nü khingchiyaro. Second thüre, ihnü khangthu janung, ako hütsüla, nünü lümyaba la, changda rode, ihnü lümyaba tsü, yuchi hütsü tsü ko mah do, khangla, hiba atsa lanü, kyangchanungba, Abüdongbanü, nü khyang jiye janung. Hütsüba jiye khüdu, shomülang, nü khyang rungnüm yoba jole, hütsüeko, ihsa apümnü, hiba, yucha jakehba, Abüdongba Jisu Khrista, ningla, bekhyah khikya khyonü, changda nyere, hi, nyichehnungba, ihnü lümchoba, atsa arüh di yola, hi tsüe ko ihnü lümcho khüdu, nünü lümkeh yang hütsü second sangre la, nünü tu ade lümkeh yaro, tanü chah, yuje cho, hütsü ihnü lümyaba sü mah do, ako lümyang, ta ihnü lümcho khüdu. Ichah kehba, ako tikeh yacho, phamüling atsa, ako te pholonü changnangba warüh mükohchehba atsa amütsauba khüdu tsü, nü chah nü yangba hi lile. Nü chah nü yangba hi cancer changnang sü mah, AIDS, HIV changnang sü mah, coronavirus, covid 19 sü mah, tangi hiba atsa arüba hinü, ihsa adrong rüba, phamüling lichoba, ihsanü müdhe lile. Adrongbi hiba, nü chah nü yangba nengdang yode, amünyi nyinung keh. Tusü ayo mütsaba. Palu te mii wüzi chüronge, hütsünü sü, müsi mükyang. Nünü nü choko rütsü, hütsü achangka mah dorü. Tu yonung mühle. Khapnü la chonga, müpseh chonga, ajing cho tusü mühle. Nü chah chola. Amünyi amüla shita chosü mah. Inyüm amüla nguchichosü mah. Ta nü chochoe. Akang hütsü achangka. Amünyi nyünung ke ikela. Koro khüdu bipü. Mükyangnü. Ku apüm thana. Nü thising yangchichoba. Wa mükünyang bekya shibeko. Inü thising tula yobo chorapü. Mükyang yangchichoba. Nü thising la. Kikhang la hoye papa, mükyang yangchia pa aga parana, khang na kikhang za thingte. Manye nung samaza, zi charo nung samaza ba. Amanye nye nung ke. Bekya, anya li ziko, kang maya manga khu ziko. Nibali kashiram lang. Khare na khona, kubarai siang nyamchi sonung ba, jingkera kalap sonung shulam kaduko. Anyi zelang, akhona la kaduba, jingkera nyamchiso na khadang tsa, kalap che jako, kari ina na ko, akhola cho, kanyang rena, zinung na pa, pa tsa ma theda ma le ara tsa. Akhona la, kanyang rena pa yo pa khanglang, kari ina no na, rong pa, na ke pa, kuchi karo, ade ira liba, na ka gong chiko. Kari la na, mata cho de, ijing kam na cho be. Kubarai sparokula, yo pa ro ra pa. Khata chonang, kari la brake, accelerator. Hiri apüm thamna manya ro pa tu sama mathe, le de na baro du no thapda karo ko kuchi ba du, ijing kam parokula na chobe baro choba. Ina kho de sa, hiri za mana chare ko. Kang khadu anya khuzi ko. Atong bi na chan na yang ba, akang tsa chona, kukhira na. I majaro chenung ko, tokan lang alinung ko roti, na lede na charaza, trahing ko na, khadu anya asang maya manga tharo thanye ke ko, li sa be bala ina traku. Apam za linung ba, yang ku za kham maza, yo hi ba, New Market lang jo ba ko. Ako na la shisa ti ke nung ba, khadu khang lang khadu ko, khaila na atungu nung na, hajala na ako li ti ke nung za ba, packet la, ma thing de, list tra ba sa lo kula, na che ba, charo be cho ba. Ya, ayo samaza, manyenge, kikhang la, suyo choro, manyaba. Ya, khadang tike lile. Mui bekya la zung na, mazuche na chobe ba, isa atong na. Kari jabi, tula yo ba chonang, ku apam thana, ku khi apam shana, zang na, yang chi ko. Ya ba da charo choba, kamatio, ku khi atong la, tike ba linong. Akang ayong zungrong ba yu ngi ro ra khali, ko tsing yu ro ra khali, Bible lam la na, khadu du sa, malam ke, malam che, lam ke mali, na cho be cho ba. Isa little la, Sunday school teacher khadu na, khadang lam long li nguchi cho khadu ina ade lam ke ro re. Nyanya khadu abagena, class la, tsing yu ya de, are student khadu na, Madam, hajaba yu keza Bible khaibala yo lirora, ako yo te, abagena na chobe ku, ako student te, na chako ko, yang chia nung za sharaba. Haje ko abagena zana, aya. Hajami malam ke rama, na cho cho ma. Nara class la, hi do i tsing yu roba, hajami malam ke nung ba. Aroba, mabanya Sunday, nara kyang homework. Assignment hata jere, yang chi che rong, sana ngu che renang, chi ye che nong, hata laling chwe le. Lam long ze na, chi che cho ba, ati ke cho li le ko. Na che cho e ba la za tu ayo nong ma le, ako hata ya, achang gai hata. Hata na hila, khi dang ra, poem tha ra, athu ra nye khadu na, hita tha li cho ba. Isa atong na, khi ba li nong ko le, ina hi le de lam ke re. Tange ala ala du na che ra cha khu na. Abina tha ba la za, the saddest word is, "I forgot." Ava nyanung, makanyang ba, yu tse khadu tsa, ina, na chako, ako yo ba hie, aba abina, haza ba khi dang la, poem la, khadang tsi za tha li le. Haje ko hiba, na chaba hi za acha khadu, pamaling khadu, araba khadu, hila na khada tsi che tsi nong, ko che nong, ako hi za sana ko che nong, ako khada ba za nong. Haje isa na, shomalang, bekya akhi kya kyo na ngi cho nong, ako anying cho, aroba, ashibulong la isa na ngi cho nong, makap nong. Hiba yu, tsi za na, ngi che nong kyang lang, yu ke khadu isa na le, de yu chire, Joseph yu ke. Apam la mathap nong, tange api, nyamong khadu, amung ra, yang na, zang thi yang yo hi jaba, tu roi khada ngu chi ya ra nang ba, kanyang na long pi na, vate, amung ra na amo na, melang melang bong sa, ro le, haje ko rong isa la ba, Joseph ani za rang cho, shukula, rangyo chacho, hütsüla khangdi baba, shitsirü, Ismaelrü, la khutside, tsi mükyangang. Josef tsü itsucho, Ismaelrünü, wünü Ijip lila, Farao, yangthsaba te, Josef tsü anyüpili ayurü thsanungba, itsucho, Potiphar kula, Josef, ayurü thsanü, kangcho, ako abi, khütang shulu tsü, pümdrong tsü, lümlong tsü, lüpcho la, thoze, zichehchonü, Potiphar nitpünü, khütang müibecho, ko nyümong khüdu, Potiphar nitpünü, Josef thsathsacho, Josef nü hütsülanü, rang kocheh tsichonü, amükang la, abükyü ashakya mürangnü, ani ko kula lirüte yoba, Josef rangsohcho, ko arangyo kula yobacho, ihsanü müdhe lile. Nyanya khüdu müto arangyo la lirüti suroko arüh pümyade, Josef nü müyangrü anyü tsü khütang mükünyangnü ngucho tsü ai. Tu külüpcho müyangrü anyü, chünyang lanü khütang romi mütsingse, tu khüta chore, ako yode, arüh müyangrü anyü tsünü, aya müyangrü. Shomang la ijü sa ko, melang khüdu khüdu melang ko, ako ijü thapta ko, ako hi tuo ba atanung melang eba ijü hütsünü phamülingre. Ako sünü sa changta müyochehre, hütsü lümthinyare ko yode, Josef nü. Tsingrangba lümcho thsakhanglang, abinü changnü yonung müto, hütsüko changtang ha melang tsü, Abüdongbanü yonung müto, ako yocho, ako anyü dingde, melang tsü atsitsa. Anyünü yocho, ako hiba melang khüta tikehcho ihsanü müdhe lile. Khode melang ko yoro, apüm tsü tikehnung e, apüm tsü mütikehnung eba mah. Melang khunü adrongde chodare ko hütsü akheba, dangkhidangnangnü nguchinung. Melang khunü atingla ihsa chang müzisohnung tsü adrongbi phamülingsore hütsütari tsüsü kochehnung mükapnung. Melang khunü ihsa adrongde Abüdongba Tsingrangbanü chodare. Melang khunü Abimelek te chodacho ako ako ngunü wücho. Melang khunü Nebuchadnezzar te chodacho ako hütsü tu khüroinang Daniel nü changta yokonü apüm tsü tikehcho. Melang khunü Mary ani Josef te chodacho, ako Josef nü Mary rangnü pehjüba tsinungba mükapde, nü tuepü nü nitpü Mary pehjüba tsinung mükapro. Ta pehjünü, ta zanü ako yocho, ako hütsü ninglang riwürünü chodacho. Melang khunü ihsa apüm te lang baba lanü chodare. Hütsüko apüm tsü akheba, apüm tsü amükheba ko mah, tangi ihsa apümnü thsazo thingba. Tazo thingba, tungi tungi mücheh thingba nguchiwünung atsata ko atsalang. Yukheh tsü atsing, tangi hila shingbibanü Josef te imelang ihnü shesi la hiroba yangthsaba shingla tsü te tsü yamyoba ihnü ti melang choira, hütsü atsing e, tangi akhikyalangnü yode Josef nü nyümong asang liba nü yukhalang wünung e, ako yangthsabanü nü nüchehnung e khümchonung e ba yocho. Ta hila ade Bible la ihsanü khichoro ihsa, khode nü melang hi tsü apüm tikehnang ih lümchehng ako yocho. Ihsanü müdhe lile. Yujenü nyümong asang liba khanglang yukhalang nü wücho ako hiba shingbiba tsü khümchonü abi yangthsaba shingbirü adrongdeba chief cupbearer kangsohcho. Ihsanü müdhe lile. Ta mükiba asang, arüh mükiba asang la ihsanü khiko, khode abi khümchonü ako nguba tsichonang, hütsütade shingbibanü Josef khodesü mülümcheh becho, nücho becho e, ako yo lile. Amükhyu, amükünyangnung yusi, amütsa khüdu tsü nücho becho. Ako yoba hie nücho becho. Hi khüdubinü ako sha suro amüla. Abüdongba Jisu Khrista nü hitoi ihsa nengdang nguchi atsa nguchipü. Abi amüi achomangnü ijü müi ijü chomangpü. Abinü hitoi ijü khakamropü. Abüdongba nüchaba, abi khyang anengse jünung nüchaba. Nyitsarü, nyitsarü rükala, atsa nguchipü, nüchobeba. Nünü ih nengdang nguchi atsa nguchipü, ihnü hütsü nüchobe. Ihnü nü nengdang nguchi atsa nguchipü, ihnü hütsü nüchobe. Künyangre, ko yonung hütsüsü amülaire. Kuthsi jütanungba mah, mahkhanglang lango khüdu thichitanungba mah. Tangi, nguchi atsa nguchi, nü khüta mütsa lide, ihnü tro nüchobe. Ih khüta mütsa lide, nünü tro nüchobe. Hitari tsü amüwa mah, hitari tsü saying atsa mah, Abüdongbanü mükhünyeba amüwa münguba. Hütsüeko ihsa apümnü Tsingrangba chahnü lümlong chinung khütang atsata, Abüdongba Jisu Khrista te nüchün nüyangba hiba tsü phamüling kohchehnung tsü, Abüdongba te yonung tsü khütang atsata ko atsalang. Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa nyeba müipi nguchi atsa nguchiba tsü thali lümkehnü khüdunü khüdu nengdang lang pichetanü, lang mütotanü, aya, ihrü khüta mütsa linung thsachoba, nünü ko, ako yonung tsü khütang atsata ko atsalang. Tange hütsü yonung khakeba, hütsü yonungba ringdaba, hütsü yonung kuthsi benung roh-i ihsa adrongnü susüre. Ihsanü nüchün nüyangba hi yukhe mahkhang atikehcho lümthingde, yukhe atsa khüdu thali ade lümchehrore. Bekhyah khüdula, dhrezarü khüdu abi akhi amüdhe lümlong yangchi bekhyah, yangse hose nyümong khüdu abi thrachi rümchiko, tusü mühle, atsu ayungnung mühle, kih mühle, ku athre khüdu ngucho tsü abinü hütsüla mütayo, Abüdongrü mühlio, ako wüde, ayunglangnü, zatbalarü khüdu chürocho, tu dhreza, tunang sata mah-o de, ih khütang hole, ih khyang kih ayungnung chanung müko de, abükyünü he, dhreza, nü hila pümsohcho. Akonü la kuyunglang züduba, shing khüdu jingnü, li hiba ha, dhreza, nü hi yungnü bachade, nyi kih shing jingnü zehcho, dhrezabanü yoko, ih khyang tuepü hi chürorü, kih tusü tingrü de, abükyünü, aya, nü khyang tingyare ihnü hi, haba longyüpnü, nyi kih shing tsü chingyongko, künyangrenü, ako yoba dhrezaba tsicho. Hiba dhrezaba, abi MBBS, abi doctor khi thümba khanglang, müiku atsa khüdula nguchiyako. Nyümong khüdu, ashilarü khüdu, khütang mütsa changnangnü, müiku lang roko, abükyü asünung tsü changnangnü, rüku, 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 rükunü, bekhyah nyümong, anyüh li kyonü, rükuba abükyü tsü kyangko, tange hütsüla, tsi sa anung tsü, adrong chürochoile, yukhenü yoba tsü, talar adrong chürocho, khüdenü müsarü, tsutu jeni atsa mühle, khüta mütsa, hütsüeko, abükyü lümdanü phamülingnü khüta mütsa nge kayade, hütsüba, tsi, kakat la tsü, watha la tsü, hi apüm ihnü sachako, ba science hachaba, abükyü khyang hiro jücho. Abükyünü thingde nguko, nge karüba, hi sünü sachachorü, khüta chorüba, tsingkya yade, doctor ba tsü rocho, ako doctor ba-nü, ita. Hiba tsi hi, nyi kih shing khüdungang ihnü sachako, ako yocho. Abükyü nge karü tu nyi kih-o, ako yode. Kang anyüh li khuziko, nyümong khüdu ih yangse hose, nü kulang rode. Nünü ih khyang, nyi kih shing khüdu diko, hütsü iye, ako ih doctor khiba ih ade hila nguchire, ako nü tsi hitoi chüroba tsü, nünü ih nengdang tu nguchi atsa nguchiko, hütsü khunü. Ihnü chünye, nü nengdang nguchi atsa nguchire, nü tu phamüling ta tsü wüng ako tsünü ling ko abükyü müthe chachoba, yukhe adikehcho khüdu ihsanü yuchi lile. Nyitsarünü, nyitsarü nengdang nguchi atsa nguchiba, künyangre ko yo müliba, nguchi atsa cha müliba, hi tsü khütang saying atsa ko amüwanung. Abüdongba-nü sü hütsüta künyangre, ako ihsa apüm kala hütsü khunü ala akehta, ala amüwanung. Abüdongba Jisu Khrista jingte khütang künyangre ko yonungba tsü khütang yusi atsa. Ih Dimapur town la pastor nguchinungba roba hi Longkhim lanü akyashang khyako khiwünungba chüroba Pang Smile la ihrü kukhirü atarü kula pümde ihsa Dimapur lithro la pastor searching committee arüh nyüh asang müya karoba. Ite, ai, hita, hita, hita nung, kang khütoi, khütoi khinge, nü yingya nung nung nü, ako yoko, ihnü arüh te yoko, ade akhinung mii müwai arüh tsü, thongyingnü khürü ngukhang hita du kyo yang he, ako yoko, ya ihrünü lümkehle, nü du yingya nung ko yoko, kang anyüh liba longde. Yuje ih du yingyare ko yocho tsü, 2000 lanü chünye dashi ih hiba lithro la lirore ako ihnü arüh searching committee khürü sako khürü akang lile ihnü mümnüchare. Kuthsi la ihnü arüh tronung müko ta bekhyah apüm la ihnü arüh te künyangre ko yore. Ih, arühnü ih tochoi, arühnü tunüko mah, Tsingrangba-nü ih khyang hila yoba jücho sü thsanung. Tange Tsingrangba-nü yoba jünge, arüh ro mütsingdhingchoi langla, ih hila mürochehba thsako. Nyitsarünü atsa nguchicho tsü, khüta khüta nge ihnü künyangre ko yonung tsü hütsü inolüm. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista te künyangre ko yonung. Khüdunü khüdu te künyangre ko yodanung. Ako Abüdongba Jisu Khrista ningla nüchonü yangba hi khamai bejang ko ihsanü dangkhidangnang ko chenung mükapnung aronung ashibülung la. Joseph khüta zicho, ako shingbibanü tu khüta thsacho, khüta pü nüchonü yang amüko ngucho hi nengdang. Ala zitsa ihsanü anyüba chapter tsü nyichonung mükapnung. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang. Nü khyang dua nengse ko adichi amüla jüre. Ihrü akang la cancer atsa sü mah. HIV atsa sü mah. COVID-19 sü mah. Diabetes sü mah, tange nüchonü yangba atsanü rüpü, ihrü apüm amüko nguba royale. Hiri apüm ko chenung tsü, nünü ihrü khyang tase asijang, amna asijang, ako Khrista ningla amüwanung amüla ngunung nünü trong ko rükong. Nü yu khüdu nyichoko, ade ihrü shiso zide Khrista achomang langnüba ihrü apüm te ze lingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du tsang. Amen.